Alor, en zour, ti annan en garson ki ti apel Zak. I ti annan leker senp e inosan. Pour 3 an, i ti travay pour en fermye leker dir ki pa ti donn li okenn larzan, nanryen. E Zak pa ti dir li nanryen. Me en zour, Zak i deside ki ti'n ler pour sa fermye donn li en pe larzan omwen. "Mon'n travay pour ou 3 an," Zak i dir li. "Donn mwan kantite ou mazinen i ase. Ou konn byen konbyen mon merite." Wi, sa fermye ti konn byen konbyen ki i ti merite, e i ti konn byen ki Zak pa konn valer larzan. Alor, i donn Zak 3 sou, enn pour sak lannen. Zak ti byen kontan pour ganny sa 3 sou klate, kantmenm tou dimoun i konn byen ki sa ti sitan pti gin larzan pour sitan travay. "Akfer travay ankor?" Zak i mazinen. "Mon ava al promnen e mon a vwar en pe lemonn. Ha, ha, ha! Zot, mon'n ris, ris, ris!" Alor, i pran son semen, i ale, i sante tou dilon semen. Dan milye fore, i vwar en tonton ki ti pe asize lo en morso dibwa. "Akoz ou pe sant koumsa, ki i annan?" sa tonton ti demann Zak. Alor, Zak i dir li, "Pandan 3 an mon'n travay, mon'n ranmas mon larzan. Alor, mon annan larzan pour al vwar lemonn antye e larzan pour tou sa ki mon bezwen." "Sa en kantite larzan, konbyen?" sa tonton i demann li. "Konbyen, si en kantite?" "Be wi per, 3 sou." La sa bonnonm i dir li, "Mon piti, mwan mon vye, mon pa travay, me mon ti a kontan ganny 3 sou mwan osi." Zak ti pran pitye pour sa bonnonm. Alor, i ouver son pers e i donn sa bonnonm son 3 sou. E sa tonton ti dir li, "Mersi, mon piti. E konm ou annan leker bon e senp, mon a donn ou trwa swe, enn pour sak sou." "Swe i plis ki larzan," Zak i dir. "Alor, premye, mon oule en fles ki zanmen manke. Dezyenm, en vyolon ki fer tou dimoun danse ler mon zwe. E trwazyenm, mon oule ki tou dimoun i fer sa ki mon demande." Ti annan en lalimyer ble toutakou, e ti sitan briye ki Zak ti bezwen ferm son lizye. E ler i ti ouver, la, dan plas sa tonton, ti annan en vyolon e en fles, me sa bonnonm pa ti la. Zot, Zak ti'n 10 fwa pli kontan ki avan. Sa vwayaz, i sante, soufle, zwe vyolon, danse, e anmenmtan, i kontinyen son semen. Zis lo lafrontyer lafore, Zak i vwar en zonm gro figir. Zak ti rekonnet li deswit. I ti en zonm ki ti annan labitid fer malis dimoun e vole tou. I pa ti zis en rize, me i ti ris osi. Tou dimoun ti ay li. Ler i vwar Zak pe raprose, i dir, "Ekout sa, mon a donn en kantite larzan pour en zwazo koumsa." La i lev latet, i vwar en gro zwazo anler. "Mon a touy sa zwazo pour ou si ou a donn mwan 50 pyes larzan," Zak i dir. "Be touy li premye, epi mon a donn ou," lot i dir. Zak i mazin sa rize pa pou pey li, me toudmenm i touy sa zwazo, e zwazo i tonm dan en gro ta feyaz pikan. Ler sa zonm ti al anmase, Zak i tir son vyolon e i konmans zwe. Sa rize ti bezwen forse danse dan milye pikan, e pikan ti pik li partou. Son semiz ti desire, son pantalon osi, e alor son lekor partou ti krose. "Arete, zennonm, arete! Ki mon'n fer pour merit sa?" Zak i dir li, "Sa ou rekonpans pour vol bann dimoun pov." E i konmans zwe en lot tyoun ki ti fer bonnonm sot pli o. I ofer Zak plis e plis larzan pour arete, me Zak pa ti arete, ziska sa msye ti'n ofer tou larzan ki ti annan lo li. "Mon krwar pa si i ganny sa larzan onetman," Zak i mazinen. I pran sa pers ki ti annan 100 pyes lor ladan e i kontinyen son semen. Sa rize prezan, abiye an lenz desire e kouver avek disan, ti al rakont sa avek en ziz. I dir i'n ganny atake preski mor par en pti zonm ki annan en vyolon anba son lebra. Zak ti ganny atrape e anmenn devan ziz. Sa rize i repet son zistwar, me Zak i dir, "Non, pa koumsa. I ti donn mwan larzan pour zwe en tyoun lo mon vyolon." "Sa i enposib, mon garson," ziz i dir Zak. "Personn pa donn 100 pyes lor pour en tyoun. Mon vwar ki ou en voler, en manter, zennonm. Anmenn li lo lesafo deswit." Alor pov Zak ti ganny eskorte pour al pann. Laba kot lesafo ti annan ziz, son bann klark, lapolis, e byensir bouro, e rize ki pe esper son revanz, e osi en kantite dimoun parski lesafo ti obor bazar. Bouro ti pe met lakord dan likou Zak. Zak i dir ek sa ziz, "Ou kapab les mwan fer en dernyen soz avan mon mor?" "Byensir," ziz i dir li, "ou kapab ganny en nenport sans, eksepte ou lavi." "Alor, les mwan zwe mon vyolon en dernyen fwa," Zak i dir. Me sa rize i kriye, "Non, non, pa ekout li! Pann li, pann li, pann li zot! Pann li!" Me ziz byensir ti bezwen permet sa ki Zak ti'n demande. Si zot mazin byen, sa ti son trwazyenm swe ki sa bonnonm ti donn li dan fore, ki tou dimoun i fer sa ki i demande. Ziz i dir, "Nou ava esper enn de minit." "Arete!" sa rize i kriye. "Oswa anmar mwan avan, silvouple. Anmar mon lanmen ek mon lipye." Me Zak ti'n tir son vyolon e konmans zwe. Lo premye not, ziz e son bann ofisye ti konmans danse. Epi bouro ek son lakord, epi tou bazardye e bann dimoun dan bazar ti danse, e sa rize ti ankor pe kriye, "Non, non!" tandis ki an menm tan, i sot pli o ki tou lezot. En ler ou ti a krwar i annan kek karnaval pe pase. Apre en bon moman, ziz e en pe sa bann vye dimoun i dir, "Tyonbo la!" Zot ti'n tro fatige, me Zak ti kontinyen pli for ankor e pli vit. Anfen, ziz i dir i a donn li son lavi, ek larzan tou. Me Zak i donn zot enn pli vit, e i kriy ek sa rize, "Prezan, dir nou kot ou ganny sa larzan, oswa mon a fer ou danse ziska ou a tonm mor." "Mon ti vole, mon ti vole!" rize i kriye. "Mon admet mon'n vole e mon koupab, mon ti koz manti ek ziz." Ziz alor i dir ek Zak i kapab ale son larzan. E sa rize ti kondann dan son plas.